ʻIa ora na tātou i teie pō. Bonsoir à chacun et à tous ceux qui nous regardent aussi par Internet. Te hōʻē atoʻa arofaraʻa i teie nei huiraʻatira e peʻe ra ia tātou i niʻa iho i te natirara. On essaye de vous imaginer assis avec nous ici et on pense que ça va arriver avant la fin de la série. Inaha, tē feruri noa ra mātou, ʻoutou e pārahi maitaʻi ra i te vāhi tei reira ʻoutou, haere roa i te pae hopeʻa o teie nei fānaʻoraʻa. Je prie que le Seigneur nous donne la grâce d'être enrichis par sa parole. Tē pure nei au i te Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaʻīhia nā roto i tōna ra arofa i te faʻaroʻoraʻa i tāna ra parau. Parce que sa parole est vivante. Nō te mea e parau ora tāna. Alors on voudrait qu'elle nous donne cette vie dont nous avons besoin. Nō tātou ïa hinaʻaro nei, ʻia hōroʻa roa mai te Atua i taua ora ra o tā tātou hinaʻaro ra. Nous avons parlé de l'évangile éternel. ʻUa paraparau tātou i te parau nō teie nei ʻevanelia mure ʻore. Cet évangile de toujours qui est le plan du salut que Dieu a mis en place pour sauver l'humanité. Teie ʻevanelia mai te tau e te tau o tā te Atua i tuʻu nō te faʻaora i teie nei ao. Et puis nous avons regardé vers la fin de ces messages cet équilibre entre l'obéissance au commandement de Dieu, les œuvres à accomplir et la démarche de foi. E i te pae hopeʻa, ʻua hiʻo tātou i te faʻatūʻeaaraʻa i teie nā taʻo e toru, te parau nō te faʻaroʻo, te parau nō te ture, te parau nō te ora. J'aimerais aujourd'hui vous inviter avec moi à faire un pas de plus dans cet évangile de la dernière chance. Hinaʻaro nei au ʻia taʻahi ʻāmui tātou i te hōʻē tuʻuraʻa ʻāvae hau atu i roto i teie nei tumu parau tā tātou, te ʻevanelia nō te fānaʻoraʻa hopeʻa. C'est-à-dire qu'il y a dans cette série et dans ce message que j'aimerais partager avec vous, il y a une dimension d'urgence. Inaha, i roto i teie nei ʻevanelia tā hinaʻaro ʻia paraparau tātou, tē vai ra te hōʻē rūraʻa. Il n'est pas question d'avoir peur. ʻEita tātou e mataʻu i te reira. Il est question de savoir dans quel temps nous vivons. Mea maitaʻi rā tātou ʻia ʻite tei hea tau tātou i te ora nei. Vous savez très bien que demain ne nous appartient pas. ʻUa ʻite maitaʻi tātou ē, ʻo ananahi, e ʻere te reira nā tātou. Et aujourd'hui, il n'y a pas besoin d'être chrétien pour voir les signes des temps dans le monde. E teie mahana ʻaita e faufaʻa ʻia riro tātou ei teretetiano nō te hiʻo i te mau tāpaʻo i roto i te ao nei. Il faut par conséquent s'attendre à ce qu'il se passe dans notre temps des choses qui ne se sont pas passées avant et qui demandent notre décision. E au ra ia tātou ʻia ʻite te mea e tupu ra i roto i tō tātou tau, tei ʻore i tupu i mūtaʻa iho ra, ʻia nehenehe ʻia maitaʻi tā tātou faʻaotiraʻa. Je voudrais regarder avec vous le premier message du premier ange. Hinaʻaro nei au ʻia hiʻo ʻāmui tātou i te parau nō teie nei parau poro mātāmua o te merahi mātāmua. C'est véritablement un cri du ciel vers la terre. Inaha, te hōʻē teie piʻiraʻa mai te raʻi mai i tō te fenua. Le texte dans Apocalypse chapitre 14 dit ceci. Teie te taiʻoraʻa i te Apotarupo i te pene 14. Je vis un autre ange qui volait au milieu du ciel. ʻIte atu ra vau i te hōʻē merahi tē nā rōpūraʻa i te raʻi. Il avait un évangile éternel pour l'annoncer aux habitants de la terre, à toute nation, à toute tribu, à toute langue et à tout peuple. E tē vai ra iāna ra te hōʻē ʻevanelia mure ʻore nō te faʻaara i te mau nūnaʻa atoʻa, i te fenua atoʻa, i te mau hau atoʻa, i te mau reo atoʻa, e te mau huiraʻatira atoʻa. Il disait d'une voix forte, E tē parau ra ʻoia i te hōʻē reo pūai. Craignez Dieu et donnez-lui gloire. ʻA mataʻu i te Atua, e ʻa faʻahanahana atu iāna. L'expression d'une voix forte est intéressante parce qu'on peut la comprendre en français à partir de l'original dans le Nouveau Testament. Inaha, teie nei taʻo, maoti rā i te piʻi-hua-raʻa tōna reo, nō roto mai te reira i te mau pāpaʻiraʻa i mūtaʻa roa ra. Le texte dit, il disait d'une mégaphonée. Tē nā ʻō ra paʻi te mau pāpaʻiraʻa tumu, ʻua parau ʻoia nā roto i te hōʻē piʻiraʻa haʻapūaihia te reo. On sait ce que c'est qu'un mégaphone. ʻUa ʻite tātou i teie nei mau mātini haʻapūairaʻa reo. On veut que tout le monde l'entende. E hinaʻaro tātou ʻia faʻaroʻo paurohia e te taʻata. C'est le sens du texte. Toute nation, toute tribu, toute langue, tous. Terā te auraʻa o te ʻīrava, e faʻaara i te mau huiraʻatira, tō te fenua, te mau nūnaʻa, te mau reo, te mau ʻōpū. Remarquez que ce n'est pas un message qui est réservé à l'Occident. E hiʻo mai tātou, e ʻere teie te hōʻē parau poro tei faʻataʻa-ʻē-hia nō te mau taʻata e ora ra i te hitiraʻa mahana. C'est un message pour toute l'humanité. Qu'on croie dans le Dieu de la Bible ou non. Hōʻē rā teie nei parau poro, parau aʻo, nō te taʻatoʻaraʻa o te ao nei, ʻa tiʻaturi noa atu ai tātou e ʻaore rā ʻaita. Craignez Dieu et donnez-lui gloire. Mataʻu i te Atua, e ʻa faʻahanahana atu iāna. On va regarder la première expression, la crainte de Dieu. E hiʻo na tātou i teie nei taʻo mātāmua, te mataʻuraʻa i te Atua. La crainte de Dieu est associée à plusieurs idées comme la peur, l'admiration, la révérence, la vénération, le respect, la piété. Te mataʻuraʻa i te Atua, ʻua tāʻamuhia ʻōna i niʻa iho e rave rahi mau taʻo rau. Te faʻahiahiaraʻa, te auraroraʻa, te faʻaturaraʻa, te arofaraʻa. Mais ce qui m'intéresse, c'est de savoir ce que la Bible a caché derrière cette expression-là. Te mea rā tāʻu e ʻanaʻanatae nei, e aha paʻi tā te Pīpīria i huna i raro aʻe i teie nei mau parau. Vous savez, on peut toujours avoir une idée sur ce que la Bible dit. Parau mau, e roaʻa noa ia tātou i te hōʻē feruriraʻa nō niʻa iho e aha tā te Pīpīria e parau ra. Mais fondamentalement, j'ai besoin de savoir ce que la Bible me dit à propos de ça. I roto rā i te feruriraʻa tumu, hinaʻaro ʻite e aha mau na tā te Pīpīria e parau ra iāʻu. Nous allons donc lire ce soir un bon nombre de textes bibliques pour comprendre le sens de ces expressions dans l'Apocalypse. Inaha, e rahi te taiʻoraʻa o tā tātou ʻīrava, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama i te auraʻa mau o tā te Pīpīria e parau ra. Et c'est vrai que la notion de crainte est effectivement associée à celle de peur, parfois. Inaha, teie nei taʻo mataʻu, ʻua tāʻamu-atoʻa-hia ʻōna i niʻa iho i te parau nō te mehameha. Dans l'évangile de Luc, il est écrit ceci. I roto i te ʻEvaneria a Ruta, teie tei pāpaʻihia. L'ange lui dit, et c'était à Marie, Parau atu ra te merahi iā Maria. Ne crains point, Marie, ʻEiaha e mataʻu, e Maria. Car tu as trouvé grâce devant Dieu. Inaha, ʻua faufaʻahia ʻoe i mua i te aro o te Atua. Dans le sens, n'aie pas peur. I te parau mau, ʻeiaha ʻoe e mataʻu, ʻeiaha e mehameha. D'autres textes parlent de ce sens d'admiration dans la crainte. I roto i te tahi atu mau ʻīrava, tē parauhia ra te parau nō te faʻahiahiaraʻa i roto i te mataʻu. Car lorsque ces enfants verront au milieu d'eux l'œuvre de mes mains, ʻIa ʻite aʻera taʻu mau tamariʻi i rōpū ia rātou te ʻohipa a tōʻu rima i rave. Ils sanctifieront mon nom, ils sanctifieront le Saint de Jacob, et ils craindront le Dieu d'Israël. E haʻamoʻa rātou i tōʻu ra iʻoa, e haʻamoʻa rātou i te tiʻaraʻa a Iakoba, e mataʻu rātou i te Atua nō ʻIteraʻela. Vous voyez le sens d'admiration quand ces gens vont voir ce que Dieu a fait, ils vont dire : waouh, quel Dieu ! Tātou, tō roto tātou i te faʻahiahiaraʻa, e ʻia ʻite te taʻata, e nā ʻō rātou, ʻa tae hoʻi ē. On y trouve aussi la notion de joie. E ʻite-atoʻa-hia te parau nō te ʻoaʻoaraʻa. Ce ne sont pas deux notions qu'on met ensemble généralement. I te parau mau, e ʻita rāua e tāʻamuhia. Mais regardez ce texte dans les psaumes. Hiʻo na rā tātou i te ʻīrava i roto i te Taramo. Servez l'Éternel avec crainte. Inaha, ʻa tāvini ia Iehova i roto i te mataʻu. Et réjouissez-vous avec tremblement. Inaha, ʻia ʻoaʻoa ʻoutou i roto i te rurutaina. Joie et crainte. ʻOaʻoa e te mataʻu. Vous voyez la richesse de cette expression dans les Écritures ? Tē ʻite ra tātou te faufaʻa o teie nei mau arataʻiraʻa manaʻo i roto i te Pāpaʻiraʻa. Et dans l'Épître aux Hébreux, la notion de respect est très claire. I roto i te puta Hepera, te parau nō te faʻaturaraʻa, mea māramarama maitaʻi. C'est par la foi que Noé, divinement averti des choses qu'on ne voyait pas encore, Inaha, mea nā roto i te faʻaroʻo o Noa i te faʻaararaʻahia i te mau ʻohipa ʻo tē ʻore ā i ʻitehia atu ra. Et saisi d'une crainte respectueuse, E ʻua ʻī ʻoia i taua mataʻu ra nō te faʻatura. Construisit une arche pour sauver sa famille. Hāmani ihora i te pahī nō te faʻaora i tōna ʻutuāfare. Et là, on a carrément un adjectif qui nous est donné, une crainte respectueuse. E i ʻō nei, tē vai ra teie taʻo, maoti rā, te hōʻē mataʻu i roto i te faʻatura. Le respect est sans aucun doute un élément essentiel de cette notion de crainte. Inaha te mataʻu, mea faufaʻa ʻōna i roto i terā taʻo, teie faʻatura. Et j'ai ici deux textes qui sont intéressants parce qu'ils sont associés à aimer d'une manière ou d'une autre, dans un sens et dans l'autre. Inaha, tē vai ra i ʻō nei te tahi mau ʻīrava ʻo tē ani ra ia tātou ʻia here. Noa atu e here mai teie, ʻaore rā, here mai terā. Il est écrit dans le livre de Jérémie, Inaha, ʻua pāpaʻihia i roto i te puta Ieremia. Je traiterai avec eux une alliance éternelle. E faʻaau au ia rātou i te hōʻē faʻaauraʻa mure ʻore. Je ne me détournerai plus d'eux. E ʻaita vau e fāriu ʻē i tōʻu aro ia rātou ra. Je leur ferai du bien. E faʻatupu au i te maitaʻi. Et je mettrai ma crainte dans leur cœur. E tuʻu au i te mataʻu i roto i tō rātou ra ʻāʻau. Afin qu'ils ne s'éloignent pas de moi. ʻIa ʻore rātou ʻia faʻaātea noa atu i mua iāʻu ra. Vous avez remarqué la crainte dans le cœur. Tē ʻite ra tātou teie nei mataʻu tuʻu-roa-hia i roto i te ʻāʻau. Le seul moyen par lequel nous n'allons pas nous éloigner de Dieu, c'est parce qu'il y aura cette crainte, cet amour dans notre cœur. Te rāveʻa hōʻē noa e ʻita tātou e ātea i te Atua, ʻo taua mataʻu ʻia haere roa i roto i te ʻāʻau. Et ce texte que nous connaissons, qui va dans l'autre sens, la crainte n'est pas dans l'amour, mais l'amour parfait bannit la crainte. Inaha, tē nā ʻō ra paʻi teie nei pāpaʻiraʻa a Ioane hōʻē, te mataʻu ʻaita ʻoia i roto i te here, te arofa, ʻāreʻa te arofa rā, nāna e tūmā roa i te mataʻu. On trouve aussi cette notion de piété, c'est-à-dire cette pratique chrétienne de l'utilisation des outils dont on parlait l'autre jour. Inaha, e ʻite-atoʻa-hia teie nei taʻo, te parau nō te arofa, teie ïa mau taoʻa ʻo tā tātou e faʻaʻohipa, ʻo tā tātou i tuatāpapa na. L'étude de la parole de Dieu, la prière, les assemblées. Te tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua, te mau haʻaputuputuraʻa o tātou, te pure. Ayant donc de telles promesses, bien-aimés, E ʻia hau tātou i roto i teie mau parau fafau, e a mau here. Purifions-nous de toute souillure de la chair et de l'esprit. Inaha, tāmāraʻa ia tātou, mai mua mai i te viʻiviʻi o te tino e te vārua. En achevant notre sanctification dans la crainte de Dieu. E ʻia hope roa tō tātou haʻamoʻaraʻa i roto i te mataʻu o te Atua. On a parlé de la sanctification, cette démarche persévérante dans la vie chrétienne. ʻUa paraparau na tātou i te parau nō te haʻamoʻaraʻa, teie taʻahiraʻa ʻāvae tuʻutuʻu ʻore i roto i te oraraʻa teretetiano. Et dans les psaumes, on trouve la notion de confiance. E i roto i te Taramo, tē vai ra terā tiʻaturiraʻa, tāʻamuraʻa. Voici, l'œil de l'Éternel est sur ceux qui le craignent. Inaha, tei niʻa te mata o Iehova i te feiā o tē mataʻu iāna. Sur ceux qui espèrent en sa bonté, ʻO rātou ʻo tē tiʻaturi ra i tāna ra mau hāmani maitaʻi. Afin d'arracher leur âme à la mort. ʻIa nehenehe ʻia ʻiritihia tō rātou vārua mai te pohe mai. La confiance dans un Dieu qui va nous garder parce qu'il nous aime. Te tiʻaturiraʻa i roto i te hōʻē Atua nō te mea ua here ʻoia ia tātou. Tous ces éléments sont associés à la notion de crainte dans les Écritures. E pauroa teie nei mau faʻahororaʻa manaʻo, ua tāʻamuhia te reira i roto i te mataʻu o tā te Pīpīria e faʻahiti ra. Mais le plus grand nombre de textes qui emploient le mot craindre Dieu Te rahiraʻa rā o te mau ʻīrava o tē faʻaʻohipa ra i te mataʻuraʻa i te Atua, y associent la notion d'obéissance. Inaha, ua ʻāpitihia te parau nō te auraroraʻa. Regardez avec moi ce texte, l'Ecclésiaste chapitre 12. Hiʻo na tātou i teie nei ʻīrava i roto i te Tohereta 12. Crains Dieu et observe ses commandements. Mataʻu i te Atua e auraro i tāna ra mau ture. C'est là ce que doit faire tout homme. E tei reira hoʻi te faʻaueraʻa i te mau taʻata atoʻa. Car Dieu amènera toute œuvre en jugement. Inaha, e hōpoi hoʻi te Atua i te mau ʻohipa atoʻa i te haʻavāraʻa ra. Au sujet de tout ce qui est caché, soit bien, soit mal. I te mau ʻohipa atoʻa o tē hunahia, mea maitaʻi ānei, e ʻaore rā mea ʻino. Vous avez remarqué, crains Dieu et observe ses commandements. Tē taʻa ra ia tātou, mataʻu i te Atua, e auraro, haʻapaʻo i tāna ra mau ture. La crainte de Dieu dans le sens biblique va nous amener logiquement, naturellement, à l'obéissance. Te mataʻuraʻa i te Atua, i roto i te arataʻiraʻa a te Pīpīria, e mea pāpū e arataʻi ʻoia ia tātou ʻia auraro i tāna ra mau ture. Et le texte du Deutéronome rajoute un élément très important. E tē ʻāpiti mai ra te puta Teuteronomi i te tahi mau arataʻiraʻa manaʻo faufaʻa mau. C'est Dieu qui parle. ʻO te Atua iho teie e paraparau nei. Et il dit, oh, s'ils avaient toujours ce même cœur pour me craindre et pour observer tous mes commandements. Ahani paʻi ʻo rātou e tē vai noa ra terā ʻāʻau, i te mataʻuraʻa, i te haʻapaʻoraʻa i tāʻu ra mau ture, ʻia nehenehe rātou ʻia ʻoaʻoa. Afin qu'ils soient heureux. ʻIa nehenehe rātou ʻia ʻoaʻoa noa. À jamais, eux et leurs enfants. Rātou e tā rātou ra huaʻai tamariʻi. Vous remarquez à quel point dans ce texte, la crainte est associée à l'obéissance et l'obéissance au bonheur. Tē ʻite ra tātou, ua tāʻamuhia te mataʻu i te Atua i te auraroraʻa, e te auraroraʻa, e arataʻi ia tātou i te ʻoaʻoa. Dans notre esprit, généralement, l'obéissance est égale à une restriction, à une limite de notre liberté. I roto i tō tātou feruriraʻa, te auraroraʻa, ʻo te faʻaitiraʻa ia i tō tātou mana. Mais dans le contexte biblique, c'est exactement l'inverse. I roto i te arataʻiraʻa Pīpīria, e ʻere hōʻē ā huru. L'obéissance, c'est le chemin vers la libération. Te auraroraʻa, ʻo te ʻēʻa ia o te faʻatiʻamāraʻa. Et les parents comprennent très bien ça. E ua māramarama maitaʻi te mau metua i teie. Quand on dit à nos enfants, fais pas ceci et fais pas cela, ʻIa parau aʻera tātou i tā tātou mau tamariʻi, ʻeiaha e haʻuti i terā, ʻeiaha terā. Eux le reçoivent comme une limitation, comme une entrave à leur liberté. Inaha teie mau tamariʻi, tē fāriʻi ra rātou i te reira mai te hōʻē faʻaitiraʻa i tō rātou mana, i tō rātou tiʻamāraʻa. Mais nous savons très bien que s'ils ne font pas ce qu'on leur interdit de faire, ça va les préserver contre une foule de problèmes. E ua ʻite maitaʻi rātou, ʻia ʻore rātou ʻia auraro i te parau a pāpā mā, inaha e topa mai te mau faʻautuʻaraʻa, i te faʻautuʻa tō rātou mana. Cette idée d'associer l'obéissance au bonheur n'est pas rare dans les Écritures. Regardez dans Deutéronome. Tē ʻite ra tātou, teie nei paʻi ʻāmuiraʻahia te mataʻu i roto i te auraroraʻa, e ʻere te mea ʻōhie noa. Teie te mau pāpaʻiraʻa i roto i te Teuteronomi. Maintenant, Israël, que demande de toi l'Éternel, ton Dieu, si ce n'est que tu craignes l'Éternel, ton Dieu, afin de marcher dans toutes ses voies ? Inaha e teie nei, ʻĪteraʻera ē, e aha teie e anihia nei iā ʻoe, mai ʻō mai tō ʻoe ra Atua, Iehova ? Inaha, mataʻu iā Iehova, tō ʻoe ra Atua, e ʻia haere i roto i tōna ra mau ʻēʻa atoʻa. D'aimer et de servir l'Éternel, ton Dieu. ʻIa here, e ʻia tāvini i tō ʻoe ra Atua Iehova. De tout ton cœur et de toute ton âme, si ce n'est que tu observes les commandements de l'Éternel et ses lois que je te prescris aujourd'hui, afin que tu sois heureux. ʻIa nehenehe ʻoe ʻia rave i te reira mā tō ʻāʻau atoʻa, mā tō vārua atoʻa. E ʻia nehenehe ʻoe ʻia faʻatura, ʻia auraro i te mau ture a Iehova, inaha ʻo tāʻu i pāpaʻi atu iā ʻoe i teie mahana. ʻIa ʻoaʻoa ʻoe. Ce que Dieu veut pour chacun d'entre nous. Tā te Atua e hinaʻaro nei nō tātou tātaʻitahi. C'est exactement ce que chaque père et ce que chaque mère souhaite pour ses enfants. ʻO te reira mau tā te hōʻē metua tāne, ʻaore rā tā te hōʻē metua vahine e hinaʻaro ra nō tāna mau tamariʻi. Qu'ils soient heureux. ʻIa ʻoaʻoa te mau tamariʻi. Et ce n'est pas pour rien que Dieu lui-même, en Jésus-Christ, nous apprend à prier. E ʻere mea hōroʻa-noa-hia mai, ʻaore rā mea pātaha noa, ʻia haʻapiʻi mai te Atua ia tātou nāfea ʻia pure. En disant, Notre Père qui es aux cieux. Mā te parauraʻa ē, e tōʻu Metua i te ao ra. Parce que nous savons ce que c'est qu'un père. Nō te mea ua ʻite tātou e aha te huru o te hōʻē metua. Et Dieu voudrait être notre Père céleste. E ua hinaʻaro te Atua ʻia riro ʻoia e ʻo tō tātou ia Metua. La crainte de Dieu, Te mataʻu i te Atua, c'est l'admiration respectueuse de Dieu, ʻo te faʻahiahiaraʻa i te turaraʻa o te Atua, qui nous conduit à l'obéissance par amour pour lui. ʻO tē arataʻi ia tātou ʻia auraro iāna nā roto i te aroha faito ʻore. Permettez qu'on répète. Tāpiti anaʻe tātou. La crainte de Dieu, c'est l'admiration respectueuse de Dieu, ʻo te haʻamaitaʻiraʻa, ʻaore rā te faʻahiahiaraʻa i te turaraʻa o te Atua, qui nous conduit à l'obéissance par amour pour lui. ʻO tē arataʻi ia tātou ʻia auraro iāna nā roto i te aroha. La crainte de Dieu est associée à l'obéissance par amour. Te mataʻuraʻa i te Atua, ʻua ʻāpitihia te reira i roto i te auraroraʻa, i roto i te here. Si ce message est envoyé dans le monde à la fin des temps, ʻAhari paʻi teie nei parau poro e ʻāfaʻihia i roto i te ao tāʻatoʻa nei, i roto i te tau hopeʻa. C'est sans aucun doute parce que nous avons, nous contemporains de la fin des temps, un problème avec ça. Mea pāpū maitaʻi tātou, tātou i roto e ora nei teie nei tau, tē vai ra hōʻē fifi i niʻa i teie nei arataʻiraʻa. Parce que l'irrespect de Dieu prend toutes sortes de formes très subtiles aujourd'hui. Nō te mea, te ʻoreraʻa e faʻatura i te Atua, mea rahi te reira faʻanahoraʻa i teie mahana. Et sans rentrer dans les détails, je vous laisse imaginer comment le monde dans lequel nous sommes E mā te ʻore e hōroʻa i te mau huʻahuʻaraʻa, ʻa hiʻo na tātou, e aha te huru o te oraraʻa o teie nei ao i teie mahana. Comment ce monde méprise Dieu. Mea nāfea teie ao i te ʻoreraʻa e tāuʻa faʻahou i te Atua. J'ai ici deux citations que j'ai trouvées intéressantes. E piti nau manaʻo ʻo tāʻu i tiʻaturi e mea maitaʻi nō tātou. La première est une femme à l'époque revivaliste, dans la fin des années 1800. ʻOia hoʻi te hōʻē ia vahine tē pāpaʻi nei i te mau ʻārea matahiti 1800. Le monde n'aime pas Dieu et ne le craint pas. ʻAita te ao nei e here nei te Atua, e ʻaita rātou e mataʻu nei te Atua. Et ceux qui n'aiment pas Dieu et ne le craignent pas, ʻĀreʻa te feiā ʻo tē ʻore i here te Atua, e ʻaita i mataʻu, perdent rapidement le sens de leur obligation vers les autres. E ʻere tāʻue noa tō rātou auraʻa e te tahi pae. Réfléchissez-y, c'est exactement ce qui se passe. ʻA hiʻo maitaʻi, ʻa feruri maitaʻi, terā mau te ʻohipa e tupu ra i teie mahana. Si je ne crains pas Dieu, le monde se rétrécit chez moi tout seul. ʻIa ʻore vau ʻia mataʻu i te Atua, e tāpae mai tō te ao nei i roto iāʻu. L'autre texte, c'est un texte de Oswald Chambers, un prédicateur et un professeur à la fin aussi des années 1800, qui apporte ici une idée intéressante. E te piti o tā tātou taiʻoraʻa, nō roto mai iā Oswald Chambers, te hōʻē taiʻo ʻorometua tuiroʻo, inaha, ʻua pāpaʻi ʻōna i teie. Ce qui est remarquable, c'est que lorsque vous craignez Dieu, Te vāhi faʻahiahia, ʻia mataʻu anaʻe ʻoutou i te Atua, vous ne craignez plus rien d'autre. E ʻita ʻoutou e mataʻu faʻahou i te tahi atu. Alors que si vous ne craignez pas Dieu, Inaha hoʻi, ʻia ʻore ʻoutou ʻia mataʻu i te Atua, vous avez la crainte de tout. E mataʻu ʻoutou i te mau mea atoʻa. On ne le dit pas toujours. ʻAita paha e pinepinehia i te parau noa. Mais le monde d'aujourd'hui vit dans la peur. I teie mahana te ao nei, tē ora ra rātou i roto i te mehameha. Lisez votre Bible. Taiʻo anaʻe tā tātou Pīpīria. Vous allez voir ces hommes et ces femmes qui traversent des situations épouvantables dans leur vie. Inaha e ʻite tātou i teie mau taʻata, teie mau tāne, ʻo tē nā roto ra i te mau fifi rarahi o tō rātou oraraʻa. Et qui avancent dans la paix parce qu'ils savent qu'il y a autre chose qui les attend après. E tē haere noa nei nā roto i te hau nō te mea ʻua ʻite rātou, tē vai ra hōʻē ʻohipa ʻē atu ʻo tē tīaʻi mai ra ia rātou. Maintenant, on se rend compte que cette notion de crainte associée à l'obéissance Inaha tē ʻite ra ia tātou, teie nei taʻo mataʻu ʻo tē ʻāmuihia i te auraro. Se retrouve dans l'Épître aux Romains sous la plume de l'apôtre Paul. Tei roto roa ia i te pāpaʻiraʻa Roma i raro aʻe i te ʻEpetitore Paulo. Dans le premier chapitre et dans le dernier chapitre de l'Épître aux Romains, l'apôtre Paul parle de l'obéissance de la foi. I roto i teie pene mātāmua a Roma, e te pene hopeʻa a Roma, tē parau ra Paulo, te parau nō te auraroraʻa i roto i te faʻaroʻo. Parce que si ce n'est pas l'obéissance de la foi, ça devient du légalisme. Mai te mea e ʻere teie te auraroraʻa i roto i te tiʻaturiraʻa o te faʻaroʻo, ʻua riro noa ia tātou e mau taʻata, ʻaita e hau atu i te tahi. Ça devient le salut par les œuvres. E riro atoʻa mai te reira, ʻoia hoʻi, te oraraʻa nā roto i te faʻaroʻo. Ça devient un fardeau qu'on est capable de porter pendant un bout de chemin et après ça, on envoie tout par-dessus bord. E riro atoʻa te reira e hōpoiʻa nō tātou, e maraʻa noa nō te tahi taime poto, i muri mai, mea hue i teie ʻohipa. Est-ce que vous réalisez qu'on est en train ici de construire la même chose que hier ? Tē ʻite ra ānei tātou i ʻō nei, e tē patu ra tātou i te hōʻē ʻohipa, ʻo tā tātou i ʻite inanahi nei? Concernant ceux qui gardent les commandements de Dieu et la foi de Jésus. ʻO rātou ʻo tē mau i te ture a Iehova, e te faʻaroʻo a Ietu. C'est la même expérience. Hōʻē ā huru oraraʻa teie. Craignez Dieu. Mataʻu i te Atua. Par la foi. Nā roto i te faʻaroʻo. Dans l'amour. I roto i te here. Produisant l'obéissance. Faʻatupu anaʻe i te auraro. Le texte continue : craignez Dieu. Tē tāmau ra teie nei ʻīrava i te parauraʻa ē, ʻa mataʻu i te Atua. Et donnez-lui gloire. E ʻa faʻahanahana atu iāna. Alors, donnez-lui gloire, ça veut dire quoi ? Faʻahanahana atu iāna, e aha tōna auraʻa? On va regarder encore un certain nombre de textes, si vous voulez bien. E hiʻo ā tātou i te tahi ā mau puʻe ʻīrava. Réjouissez-vous, vous n'avez pas besoin de les chercher dans votre Bible, ils sont là, devant vous. Inaha, ʻa ʻoaʻoa nō te mea, teie i mua ia ʻoutou te mau pāpaʻiraʻa. Les cieux racontent la gloire de Dieu et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Inaha, tē faʻaʻite nei te mau raʻi i te hanahana o te Atua, e te ʻī atoʻa o te ʻohipa o tā tōna rima i rave. La création ici est associée à la gloire de Dieu. Te parau nō te poieteraʻahia tō tātou ao, ʻua ʻāmuihia i te parau nō te hanahana o te Atua. Dans l'évangile de Jean, au chapitre 2, il est question des noces de Cana. Il est écrit ceci. I roto i te Ioane te pene 2, inaha tē faʻahitihia ra i reira teie ʻōroʻa i Tana, teie tei pāpaʻihia. Tel fut à Cana en Galilée le premier des miracles que fit Jésus. Teie te ʻōroʻa i Tana, i reira te temeio mātāmua o tā Ietu i faʻatupu. Il manifesta sa gloire. Inaha, ʻua faʻaʻite ʻoia i tōna ra hanahana. Et ses disciples crurent en lui. E tiʻaturi ihora tāna mau pipi iāna. La création et les miracles sont en fait le fait de la même puissance créatrice de Dieu. Te parau nō te poieteraʻa o te ao nei, e te tupuraʻa o te temeio, ʻo te hōʻē teie nei, tau ʻāmuihia i roto i te mana hope o te Atua. Et cette puissance créatrice prend une dimension sublime dans le texte qui vient. E teie nei mana poiete, tō roto ʻoia i te hōʻē faʻahiahiaraʻa i roto i te ʻīrava e haere mai ra i muri mai. L'évangile de Jean nous raconte la résurrection de Lazare qui était mort. Tē faʻahiti ra teie ʻevanelia a Ioane, te parau nō te faʻatiʻa-faʻahou-raʻahia o Lātaro mai te pohe mai. Jésus lui dit : ne t'ai-je pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu ? Tē nā ʻō ra Ietu i te parauraʻa ē, ʻaita ānei vau i parau ia ʻoe, e mai te mea e tiʻaturi ʻoe, e ʻite ʻoe i te hanahana o te Atua? Vous savez, Marthe pleurait son frère qui était décédé. Elle savait qu'il allait ressusciter à la fin des temps. ʻIa ʻite mai ʻoutou ia Mareta, teie e ʻoto nei nō teie nei tuʻāne tōna ʻo tei faʻaruʻe mai. ʻUa ʻite ʻōna e tiʻa mai teie tuʻāne tōna. ʻEiaha i taua taime ra, ʻia tae ra i teie tūruhiraʻa mai. Jésus essaie de lui faire comprendre qu'elle va voir la gloire de Dieu maintenant dans la résurrection. ʻUa hinaʻaro ra Ietu e faʻaʻite i teie nei tuahine, i teie taime e ʻite ʻoe i te hanahana o te Atua. La gloire de Dieu se manifeste dans les Écritures au travers de la création, de la recréation et des miracles puissants qui sont accomplis. Te hanahana o te Atua e ʻitehia ʻoia i roto i te mana poiete, i roto i te mana faʻahotu-faʻahou-raʻa, i roto atoʻa i te mau temeio. Vous vous souvenez, Moïse qui avait parlé avec Dieu à plusieurs reprises et pendant longtemps. Tē haʻamanaʻo ra ānei tātou i te parau nō Mōte, ʻo tei ʻāparau roa e te Atua i roto i te hōʻē taime roa? Il avait demandé à Dieu : fais-moi voir ta face. Tē nā ʻō ra ʻoia i tāna ani i te Atua, ani i te Atua ē, faʻaʻite mai na ʻoe i tō ʻoe ra aro. Fais-moi voir ta gloire. Faʻaʻite mai na ʻoe iāʻu tō ʻoe ra hanahana. Et dans le texte qui est ici, on apprend comment Dieu va réagir. E i roto i teie ʻīrava, e faʻaʻite mai ia tātou, mea nāfea tō te Atua faʻaʻiteraʻa iāna. L'Éternel descendit dans une nuée, se tint là auprès de lui. Inaha, pou mai ra Iehova i roto i te hōʻē ata, i pīhaʻi iho iāna. Et prononça le nom de l'Éternel. E i reira tōna faʻahitiraʻa i te iʻoa o Iehova. Et l'Éternel passa devant lui et s'écria : E nā mua ihora Iehova iāna i te parauraʻa ē. L'Éternel, l'Éternel, Dieu miséricordieux et compatissant. Inaha, Iehova, Iehova, te Atua aroha faito ʻore, aroha faʻaʻoromaʻi. Lent à la colère et riche en bonté. Inaha, ʻua taere tōna riri i roto i te aroha. Et en fidélité. I roto i te maitaʻi, i roto atoʻa i te parautiʻa. Et qui conserve son amour jusqu'à 1000 générations, mais qui ne tient point le coupable pour innocent. Inaha, ʻua tāpeʻa ʻoia i tōna aroha e tae atu i te tauatini o te tenetere, eʻita ʻoia e faʻahapa i te taʻata hara. Ce texte est encore un de ces nombreux textes qui associent le nom avec le caractère de la personne. Teie te hōʻē o te mau ʻīrava, mea rahi atu ā rātou, ʻo tē ʻāmui ra i te parau, te iʻoa e te huru. Et ici, l'Éternel prononce son propre nom. E i ʻō nei, ʻo Iehova teie e faʻahiti nei i tōna iho iʻoa. Comment est-ce qu'il fait ça ? Mea nāfea teie ʻohipa tāna? En disant à quel point il est miséricordieux, compatissant, lent à la colère, riche en bonté, riche en fidélité. Bref, Dieu est amour. Tē nā ʻō ra paʻi, e Atua teie, aroha faito ʻore, faʻaʻoromaʻi, eʻita e riri hanoa, maitaʻi, parautiʻa, ʻua ʻī i te aroha. Mais il ne tient pas le coupable pour innocent. Teie rā, eʻita ʻoia e faʻahapa i te taʻata hara. Autrement dit, nous avons ici une pièce avec deux faces. Inaha, tē vai ra i ʻō nei te hōʻē pene, e piti tōna ʻohipa ra. Le caractère de Dieu, c'est justice et amour. ʻOia hoʻi terā huru o te Atua, tō roto i ʻō nei te parau tiʻa ʻe te here. Dans notre esprit, si on aime, ben, on n'est pas très juste. I roto i tō tātou feruriraʻa, mai te mea ʻua here tātou, ʻaita rā tātou i parau tiʻa roa. On est complaisant. Inaha, ʻua ʻimi tātou i te mau faʻaauraʻa noa. Et si on est juste, ʻE mai te mea tē vai ra ia tātou te parau tiʻa, on n'est pas capable d'aimer comme il faut. ʻEita atoʻa ia tātou e here, mai te au ʻia herehia. Pour nous, ces deux notions sont contradictoires. Nō tātou, teie e piti nau faʻahororaʻa manaʻo, tē ʻaro ra. Pour Dieu, elles sont les deux aspects essentiels de son propre caractère. Nō te Atua rā, teie nā tahi rā atoʻa piti o tōna iho ïa huru. Et on se pose parfois des questions quand on lit l'Apocalypse, justement, et qu'on voit Dieu qui détruit. E ui ra tātou i te mau uiraʻa, ʻia tae iho tātou i te ʻApotarupo, ʻoia hoʻi te Atua ʻo tē vāvāhi ra, hāmani ʻino ra. Dieu qui détruit le mal, les pécheurs, Dieu qui détruit toutes ces choses, on se dit, mais où est le Dieu d'amour dans tout ça ? Teie Atua ʻo tē haʻamou ra i te taʻata hara, te hara, e parau tātou, tei hea atu ra paʻi terā Atua aroha i roto i teie faʻanahoraʻa? Dieu est amour lorsqu'il détruit le mal. E Atua aroha tō tātou Atua, ʻia tūʻino ʻe ʻia vāvāhi ʻōna i te ʻino. Et c'est la raison pour laquelle Dieu veut construire en nous son propre caractère. Te tumu ïa te Atua e hinaʻaro ai e tuʻu roa i roto ia tātou tōna iho huru. Parce que Dieu est patient, il ne veut pas qu'aucun de nous périsse, mais que chacun parvienne à la repentance. Nō te mea e Atua aroha tō tātou, ʻeita ʻoia e hinaʻaro hōʻē noa aʻe ʻia pohe, ʻia tātarahapa pāʻātoʻa rā. La gloire de Dieu est directement associée dans les textes bibliques à son caractère. Te hanahana o te Atua, ʻua tūʻea ʻe tē tāʻamu ra te reira i roto i te mau Pāpaʻiraʻa Moʻa, i niʻa i tōna huru. Mais c'est pas suffisant. La gloire de Dieu maintenant va se manifester d'une façon tout à fait inattendue dans l'histoire. ʻEita e navaʻi te reira, e haere mai te hanahana o te Atua i roto i te hōʻē rēni taʻa ʻē mau i roto i te ʻāʻamu. Évangile de Jean, chapitre 1. I roto i te Ioane, te pene 1. Et la parole a été faite chair. Inaha, riro mai nei teie nei Logo ʻei taʻata. Et elle a habité parmi nous, pleine de grâce et de vérité. Inaha, ʻua faʻaea mai i rotopū ia tātou, tei ʻī i te aroha ʻe te parau mau. Et nous avons contemplé sa gloire. ʻE ʻua hiʻo mātou i tōna ra hanahana. Une gloire comme la gloire du Fils unique venu du Père. Hōʻē hanahana mai te Tamaiti ʻōtahi, fānau tahi, ʻo tei pou mai mai te Metua ra. Comment se manifeste la gloire de Dieu ? Mea nāfea teie aroha hanahana o te Atua i te ʻiteraʻahia? Dans la création ? I roto i te poieteraʻa? Sans doute. Parau mau. Dans les miracles ? I roto i te mau temeio? Sans doute. ʻOia mau. Dans les résurrections ? Sans doute. I roto i te tiʻafaʻahouraʻa? ʻOia mau. Mais elle prend une dimension colossale dans la personne de Jésus lui-même. E ravehia rā te reira i roto i te hōʻē faito rahi, i roto ia Ietu. Jésus est l'expression suprême de la gloire de Dieu. ʻO Ietu te faʻaʻite taʻa ʻē mau nō te hanahana o te Atua. C'est-à-dire Te auraʻa, la manifestation suprême du caractère de Dieu. ʻOia hoʻi te faʻaʻiteraʻa i teie huru o te Atua. Vous vous souvenez, Philippe avait demandé, le disciple avait demandé à Jésus, montre-nous le Père. ʻOia hoʻi ʻo Firipi, ʻo te pipi, ʻo tē ani ia Ietu, ʻahani na, faʻaʻite mai na ʻoe ia mātou te Metua. Et Jésus lui répond, mais depuis longtemps t'es avec moi, t'as pas compris encore ? Nā ʻō atu ra Ietu, e aha paʻi rahiraʻa te taime ʻoe i pīhaʻi iho iāʻu, ʻaita ʻoe i māramarama? Celui qui m'a vu a vu le Père. ʻO tē ʻite iāʻu ra, ʻua ʻite ïa i te Metua. Et à partir de là, on ne peut plus dire le Dieu méchant de l'Ancien Testament qui tue beaucoup de gens. ʻE taua taime ra, ʻeita tātou e parau faʻahou ē, terā Atua paʻi, ʻo tei haʻavī, ʻo tei taparahi te taʻata i roto i te Faufaʻa Tahito. Et de l'autre côté, le bon Jésus qui sauve tout le monde. ʻE i te tahi mai pae, teie Ietu maitaʻi rahi, ʻo tē faʻaora i te tāʻātoʻaraʻa. L'évangile éternel. Te ʻevaneria mure ʻore. Maintenant, si la gloire de Dieu se manifeste en Jésus de façon extrême, Inaha, mai te mea paʻi teie hanahana o Ietu, e ʻanaʻana ʻoia i roto i te hōʻē faito pūai. Ça implique que nous devons avoir vis-à-vis de Jésus cette admiration suprême. Te reira, tē tūraʻi ra ia tātou, ʻia ō tātou i roto i te faʻahiahiaraʻa ia Ietu. 2 Corinthiens chapitre 4. Korinetia 2, te pene 4. Dieu qui a ordonné que la lumière brille au sein des ténèbres, Te Atua hoʻi ʻo tē faʻaue ʻia ʻanaʻana te mōrī i roto i te pōiri. A aussi fait briller sa gloire dans nos cœurs. ʻO ia atoʻa ʻo tē faʻatupu i te hanahana i roto i tō tātou ʻāʻau. Pour faire resplendir la connaissance de la gloire de Dieu dans la personne de Jésus-Christ. ʻIa nehenehe, ʻia ʻitehia te ʻanaʻana o te ʻite o te hanahana o te Atua i roto i taua taʻata ra, iā Ietu Metia. Jésus, l'expression suprême du caractère d'amour et de justice de Dieu. ʻO Ietu, te taʻata taʻa ʻē mau o te faʻaʻite i te huru o te Atua. Maintenant, qu'est-ce que ça implique pour moi ? I teie nei, e aha paʻi te reira parau nōʻu, nōʻu? Donnez-lui gloire. ʻOia hoʻi, faʻahanahana atu iāna. La gloire de Dieu est associée à son caractère. Te hanahana o te Atua, ʻua ʻāpitihia ia i tōna huru. Exprimée dans la personne de Jésus. ʻO tē faʻaʻitehia i roto iā Ietu Metia. Et moi là-dedans. E ʻo vau, vau paʻi i roto i teie faʻanahoraʻa. Tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Inaha, ʻua hara pāʻatoʻa e ʻua ʻere i te hanahana o te Atua. Et ils sont gratuitement déclarés justes par sa grâce. E ʻo rātou ʻo tei faʻaara, tāmoni-ʻore-hia, taʻata parau tiʻa, nā roto i tōna ra aroha. Par le moyen de la libération qui se trouve en Jésus-Christ. Nā roto i te rāveʻa o te faʻatiʻamāraʻa ʻo tē ʻitehia ra i roto iā Ietu Metia. Comme le disait l'apôtre Paul, nous ne sommes pas capables de reproduire le caractère de Jésus. Mai tā te ʻāpōsetolo Paulo e faʻahiti ra, ʻaita tō tātou e pūai, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻunaʻuna mai te huru o Ietu. Nous sommes dans une situation catastrophique et irrémédiable. Inā, tō roto tātou i te hōʻē faito, te hōʻē huru, e ʻaita tātou e matara i rāpae. Mais Dieu en Jésus-Christ veut nous donner la puissance et restaurer en nous la gloire de Dieu. Inaha, ʻua hōroʻa mai ra te Atua i te mana i roto i tāna tamaiti, nō te faʻatupuraʻa, faʻahoʻiraʻa mai i roto iā tātou, taua huru ra. Autrement dit, si Dieu veut restaurer en nous la gloire de Dieu, il veut autrement dit restaurer en nous son caractère en chacun de nous. Tē nā ʻō ra paʻi, mai te mea paʻi, hinaʻaro te Atua e faʻahoʻi mai tōna huru i roto iā tātou, i te auraʻa, maoti rā, hinaʻaro nā roto iā Ietu, ʻia hoʻi mai taua huru i roto iā tātou. On peut se demander comment on peut faire ça. E ui na tātou, nāhea paʻi tātou i te nā-reira-raʻa? L'Ancien Testament nous l'explique. Inaha, tē tatara ra te Faufaʻa Tahito iā tātou i te reira. Moïse descendit de la montagne de Sinaï. Inaha, tē pou mai ra ʻo Mōte i te mouʻa nō Tinai. Ayant deux tables du témoignage dans sa main. E piti hoʻi nā ʻapaʻapa ʻōfaʻi i roto i tāna ra ʻapu rima. C'est-à-dire les deux tables des 10 commandements, n'est-ce pas ? ʻOia hoʻi teie nei mau ture 10, ʻaore? En descendant de la montagne. E ʻo ia ʻo tē pou mai, mai te mouʻa mai. Et il ne savait pas que la peau de son visage rayonnait parce qu'il avait parlé avec Dieu, l'Éternel. E ʻaita ʻo ia i ʻite ē, tōna hōhoʻa mata, ʻua ʻī ia i te hihi o te hanahana o te Atua, nō te mea ʻua paraparau ʻo ia iā Iehova. Moïse a passé 40 jours en communion avec Jésus en personne. Inaha, e 40 mahana tō Mōte paraparauraʻa iā Ietu. Il a reçu des mains de Jésus les deux tables de pierre avec les 10 commandements. E ʻua fāriʻi ʻo ia mai roto mai i te rima o Ietu, teie nā ʻapaʻapa ʻōfaʻi tō niʻa iho i te ture. Il a été tellement en communion avec Dieu que quand il s'en va, Inaha, ʻua fātata roa ʻo ia iā Ietu, i te taime ʻo ia a hoʻi mai ai. Il est parti de là avec une manifestation de la gloire de Dieu sur son visage. ʻUa pou mai ʻo ia nā niʻa i te mouʻa, e tē vai ra terā hihi o te hanahana o te Atua i niʻa i tōna ra hōhoʻa. Et quand le peuple d'Israël l'a vu arriver, ils ont dit : « Mets un voile », parce qu'ils étaient éblouis par le visage de Moïse. E ʻia ʻite aʻera te nūnaʻa ʻĪteraʻera, te pouraʻa o Mōte, inaha, ʻua tuʻu rātou i te hōʻē pāruai, nō te aha, nō te mea, e ʻita rātou e nehenehe e ʻite i te hanahana i niʻa i te hōhoʻa o Mōte. De la même manière, quand nous passons du temps avec Dieu dans la prière, dans la méditation, dans l'étude de sa parole, Hōʻē atoʻa, ʻia ō tātou i roto i te pure, ʻia ō tātou i roto i te tuatāpaparaʻa, ʻia ō tātou i roto i te paraparauraʻa i te Atua. Autrement dit, quand on utilise les trois choses qui sont dans le lieu saint, I te parau mau, ʻia faʻaʻohipa tātou i teie nā taoʻa, nā tiʻaraʻa e toru i roto i te vāhi moʻa. Peu à peu, on reflète la gloire de Dieu. Ma mea iti, ma mea iti, e ʻī tātou i te hanahana o te Atua. C'est par le contact avec Dieu qu'on ressemble à Dieu. Mea nā roto i tō tātou fāfā-tino-roa-raʻa i te Atua, e hōhoʻa ai tātou i te Atua. Je suis sûr que comme moi, vous avez vu deux vieux, mari et femme. Inaha, e riro ʻua ʻite ʻoutou, mai iaʻu atoʻa, e piti nā taʻata paʻari, tāne e te vahine. Ils ont passé toute leur vie ensemble, ils arrivent à la fin de leur vie ensemble, ils se ressemblent. Inaha, ʻua ora mai rāua i tō rāua oraraʻa ʻāmui, e tae roa atu i te pae hopeʻa, mai te mea ra, hōʻē ā rāua. Quand j'aurai passé le reste de ma vie en compagnie de Jésus, E ʻia ora vau i te toeʻa o tōʻu oraraʻa e ʻo Ietu. Par sa grâce, je vais lui ressembler. Nā roto i tōna aroha, e hōhoʻa vau mai iāna. C'est dire à quel point le projet que Dieu a pour chacun d'entre nous est extrêmement ambitieux. Inaha, e parau paʻi tātou, terā paʻi ʻōpuaraʻa tā te Atua nō tātou tātaʻitahi, auē nā te faʻahiahia. Vous vous souvenez, ce texte, on l'a lu plusieurs fois, c'est lui qui le fera. Tē ʻite ra ē, ʻua taiʻo tātou, e fea rahiraʻa taime, teie nei ʻīrava, e nāna e faʻatupu. Le Saint-Esprit est le gage de notre héritage en attendant la libération de ceux que Dieu s'est acquis pour célébrer sa gloire. ʻUa riro te Vārua Maitaʻi ʻei hōʻē parau ʻeufe, nō te faufaʻa, nō te faʻatiʻamā, e nō te faʻaoraraʻa iā tātou, tātou ʻo tē roaʻa taua hanahana nō ʻō mai i te Atua. C'est pas pour rien que quand Jésus est remonté au ciel, il a promis à ses disciples de leur donner le Saint-Esprit dans une grande mesure. E ʻere i te hōʻē hoʻiraʻa faufaʻa ʻore nō tō Ietu i niʻa i te raʻi, ʻoia i fafau mai i tāna ra mau pipi, e ʻufe mai tāna ra mau pipi, tē vai ra taua Vārua Maitaʻi ʻo tē haere mai iā ʻoutou ra. Jésus leur a dit, je m'en vais, mais je vais être avec vous d'une autre manière, beaucoup plus puissante, beaucoup plus universelle. ʻUa parau Ietu, tē hoʻi ra vau, e terā rā e vaiiho mai vau te hōʻē taʻata, pūai atu ā ʻōna, rahi atu ā tōna mana, e nehenehe e rave i te ʻohipa ʻati tiʻa aʻe te ao nei. Comment est-ce qu'on va ressembler à Jésus ? Mea nāfea tātou ia riro mai iā Ietu? Nous tous, qui le visage dévoilé, Tātou pāʻatoʻa, e tō tātou nei hōhoʻa ʻo tē faʻaʻitehia, reflétons comme un miroir la gloire du Seigneur. Tē hiʻo nei tātou i roto i te hōʻē hiʻo hipa te hanahana. Nous sommes transformés en la même image. Inaha, ʻua tauihia tātou i taua hōhoʻa ra. De gloire en gloire. I roto i te hanahana e te hanahana. Comme par le Seigneur l'Esprit. Mea nā roto i tō tātou Fatu te parau nō te Vārua. Autrement dit, c'est un processus. I te parau mau, ʻo te hōʻē teie taʻahi ʻāvae haere i mua. Vous qui êtes parents, vous avez vu vos enfants. ʻOutou, te mau metua, ʻua haʻapiʻi ʻoutou i tā ʻoutou mau tamariʻi. Ils ont leur idole de sport. Inaha, tē vai ra tā rātou mau ʻītoro nō te pae tūʻaro. Ou de danse. ʻAore rā nō te ʻohipa ʻori. Ou de musique. ʻAore rā nō te ʻohipa ʻupaʻupa. Un ou une star de n'importe quelle sorte. Hōʻē ʻo te mau taʻata tuiʻō noa atu e aha tōna huru. Ils les regardent, ils les écoutent toute la journée. E faʻaroʻo rātou, e mātaʻitaʻi rātou te mahana tāʻātoʻa. Et tout naturellement, vous les voyez faire comme eux. E hiʻo atu ʻoutou ra, tē rave ra te peu a teie nei mau taʻata. Comme dans un miroir, nous reflétons la gloire du Seigneur. Mai roto i te hōʻē hiʻo hipa, tē ʻite nei tātou i te hanahana o te Fatu. Transformés dans la même image. ʻO tē tauihia tātou i roto i taua hōhoʻa ra. Oh, j'ai envie de dire au Seigneur, s'il te plaît, dépêche-toi. E hinaʻaro e te parau e te Fatu ē, e haʻavitiviti mai. J'ai l'impression que j'ai mal reflété ta gloire dans les années passées. Inaha, tē tiʻaturi nei au ē, ʻaita tōʻu hōhoʻa i maitaʻi nō ʻoe i roto i te mau tau i orahia mai. Seigneur, dépêche-toi de faire ce travail. E nō reira te Fatu ē, haʻavitiviti, ʻa rave na i teie nei ʻohipa. Le plan de Dieu, par conséquent, c'est que son caractère soit visible en chacun de nous. Te faʻanahoraʻa a te Atua, maoti rā ia ʻitehia tōna huru i roto iā tātou tātaʻitahi. Et l'objectif de Dieu n'est pas simplement de nous transformer à son image. E te fā a te Atua, e ʻere noa i te tauiraʻa iā tātou i tōna ra hōhoʻa. Pas simplement pour nous préparer au retour de Jésus. ʻEiaha noa atoʻa nō te faʻaineine noa iā tātou nō tō Ietu ra hoʻiraʻa mai. Parce que Dieu voudrait que nous soyons, nous, les témoins de ce que Dieu a pu faire dans notre vie. Nō te mea ʻua hinaʻaro te Atua ia riro tātou e mau ʻite, e mau ʻite nō te ʻohipa ʻo tē ia ravehia i roto i tō tātou oraraʻa. Jésus disait, je suis la lumière du monde. Tē parau ra Ietu, ʻo vau te māramarama o te ao nei. Et dans l'évangile de Matthieu, il dit, vous êtes la lumière du monde. E i roto i te ʻEvaneria a Mataio tē parau ra, ʻo ʻoutou te māramarama o te ao nei. Vous pensez qu'on est des lumières, nous autres ? Manaʻo ʻoutou, e mōrī iho ā tātou? Le moyen pour nous d'être une lumière, c'est de refléter la lumière de Jésus-Christ. Te rāveʻa ia riro tātou e mau mōrī, e māramarama, maoti rā, ia ʻite tātou te māramarama o Ietu. C'est l'histoire de Moïse. Teie te ʻāʻamu o Mōte. Lui ne s'en rendait pas compte. ʻAita ʻo Mōte i tiʻaturi noa aʻe terā te ʻohipa e tupu ra i niʻa iāna. Mais les autres étaient éblouis par la présence de Dieu autour de cet homme. Te tahi ra pae, ʻua tāpoʻi tō rātou mata i te hihi hanahana i niʻa iho iā Mōte. C'est l'image du soleil et de la lune. ʻO te hōhoʻa paʻi ïa o te mahana e te marama. Pas de soleil, ʻAita e mahana, pas de lune. ʻAita e ʻāvaʻe. En fait, cette belle lune qui brille dans la nuit, elle ne fait que refléter l'image du soleil. ʻIa hiʻo tātou teie paʻi ʻāvaʻe e ʻanapa maitaʻi ra i roto i te pōiri, ʻo te hōhoʻa ïa o te mahana. Dans la première épître de Pierre, il est écrit ceci. I roto i te Petero hōʻē, teie tei pāpaʻihia. Ayez une bonne conduite au milieu des non-croyants. ʻIa haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou iā ʻoutou i rotopū i te feiā e tei tiʻaturi nei. Afin qu'ils remarquent votre belle manière d'agir. ʻIa ʻite hoʻi rātou i te ʻohipa maitaʻi o tā ʻoutou e rave ra. Et rendent gloire à Dieu le jour où il interviendra. E ʻia faʻaʻite ʻoutou te hanahana o te Atua i te mahana ʻoia e tomo ai i roto ia rātou. Le Seigneur ne nous demande pas de rendre témoignage. ʻAita tō tātou Atua e ani mai ra ia tātou ʻia faʻaʻite i te parau. Il nous demande d'être un témoin. Tē parau mai ra ia tātou, ʻo tātou taua ʻite ra. Un autre mot est employé dans l'épître aux Corinthiens où il est dit : nous faisons donc les fonctions d'ambassadeurs pour Christ, comme si Dieu exhortait par nous. ʻUa faʻahiti atoʻa ʻo Pauro i roto i te Korinetia Piti, maoti rā, ʻua riro tātou ei mau tiʻahau nō te Mesia. ʻIa nehenehe tātou ʻia faʻaʻite i te huru o te Atua. Autrement dit, nous sommes invités à rendre gloire à Dieu en reproduisant par sa grâce son caractère en chacun de nous. I te parau mau, e au ia tātou ʻia faʻahanahana i te Atua, nā roto i teie nei huru i roto ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia upoʻotiʻa, ʻia hanahana te Atua. Il y a un dernier mot que j'aimerais regarder rapidement avec vous ce soir. Tē vai ra hōʻē taʻo hopeʻa tā hinaʻaro ʻia paraparau ʻāmui tātou. Le texte nous avait dit : craignez Dieu. Tē nā ʻō ra te ʻīrava, mataʻu i te Atua. C'est en rapport avec l'obéissance. Inaha, ʻua tāʻamuhia teie nei taʻo i te auraroraʻa. Donnez-lui gloire. Faʻahanahana atu iāna. C'est en rapport avec la transformation de notre caractère. E taua taʻo faʻahanahana atu iāna, nō te tauiraʻa ïa o tō tātou huru. Et le texte continue. E tē nā ʻō faʻahou ra te ʻīrava. Car l'heure de son jugement est venue. ʻUa tae hoʻi te hora haʻavāraʻa nāna ra. Et adorez celui qui a fait le ciel, la terre, la mer et les sources d'eau. E haʻamori ʻoia ʻo tei hāmani te raʻi, te fenua, e te mau miti, e te mau pape pihaʻa. Je vais pas passer beaucoup de temps sur ces deux choses aujourd'hui. E ʻaita vau e hiʻo hōhonu i teie nā mea tōpiti i teie mahana. Parce que demain, nous allons parler du jugement. Nō te mea ʻananahi pō e paraparau tātou i te parau nō te haʻavāraʻa. Et parce que sabbat matin, nous allons parler du mot adorer. E te poʻipoʻi Tāpati, tā tātou ïa faʻaitoitoraʻa, teie taʻo haʻamori. Mais j'aimerais regarder quelques textes déjà pour vous mettre en appétit. Hinaʻaro rā vau ʻia hiʻo ʻāmui tātou i te tahi mau ʻīrava, ʻia ʻāminamina ia tātou. Le diable le transporta, c'était Jésus, encore sur une montagne très élevée. Inaha, ʻo te tiaporo teie e ʻāfaʻi nei ia Ietu i niʻa i te hōʻē mouʻa teitei. Lui montra tous les royaumes du monde et leur gloire, et lui dit : Faʻaʻite atu ra iāna te mau pātireia o te ao nei e tō rātou mau hanahana, nā ʻō atu ra. Je te donnerai toutes ces choses si tu te prosternes et m'adores. E hōroʻa vau i teie mau mea atoʻa nā ʻoe, mai te mea e tūturi mai ʻoe i mua iāʻu, e haʻamori ʻoe iāʻu. Et Jésus n'a pas manqué le mot qu'il fallait bien entendre. E ʻaita ʻo Ietu i ʻore i faʻaroʻo te taʻo tano o tē au ʻia faʻaroʻohia. Parce que depuis le jardin d'Éden, le diable arrive et si tu es Dieu. E mai roto mai ā i te ʻō i ʻEtene, terā paʻi taʻo, ʻāhari paʻi ʻoe, te Atua ra te huru. Jésus lui dit : Nā ʻō atu ra te Atua. Retire-toi, Satan. Haere ʻē atu ʻoe, Tātane. Car il est écrit : ʻUa pāpaʻihia. Tu adoreras le Seigneur ton Dieu et tu le serviras lui seul. E haʻamori ʻoe i tō ʻoe ra Atua, Iehova, e ʻo ʻoia anaʻe ʻo tā ʻoe e tāvini. Depuis le début, Mai te ʻōmuaraʻa mai. Le diable ne veut qu'une chose. Hinaʻaro te tiaporo hōʻē anaʻe mea. Attirer à lui l'adoration qui est réservée à Dieu seul. Maoti rā te ʻumeraʻa mai iho iāna te mau haʻamoriraʻa o tē au hoʻi, taua haʻamoriraʻa ra, ʻia faʻahanahanahia i te Atua. Ça me fait réfléchir. ʻUa riro te reira ei haʻaferuri iāʻu. Parce que quand je n'adore pas Dieu, j'adore qui ? Nō te mea ʻia ʻore vau e haʻamori i te Atua, ʻo vai ïa tāʻu e haʻamori ra? Et j'ai horreur de l'idée qu'il m'arrive de faire plaisir au diable en lui rendant un honneur qui ne lui est pas dû. E te rahi ra tōʻu riri i te ʻiteraʻa ē, te tahi mau taime, ʻua hōroʻa vau i te hanahana ia Tātane ra. Dans les Écritures, et pour nous faire comprendre la force de ce problème, I roto i te mau pāpaʻiraʻa, nō te hiʻo i te pūai, i te mana o teie nei fifi. Un vocabulaire que nous connaissons bien est utilisé. Te hōʻē teie vapura, ʻaore rā, te hōʻē teie mau taʻo o tā tātou e faʻaʻohipa pinepine nei. Vous vous souvenez, en lisant l'Ancien Testament, à quel point le peuple d'Israël avait abandonné Dieu pour adorer des idoles. Inaha, ʻua ʻite, e ʻua taiʻo tātou i roto i te Faufaʻa Tahito, mea nāfea te pupu taʻata o ʻĪteraʻera faʻaruʻeraʻa i te Atua, e haere haʻamori i te ʻīdoro. Et dans le livre de Jérémie, Dieu dit ceci. E i roto i te puta Ieremia, teie tā te Atua e parau nei. Chapitre 3. I te pene 3. Par sa criante débauche, Nā roto i te piʻiraʻa rahi o te ʻohipa tāivaraʻa. Israël a souillé le pays. ʻUa haʻaviʻiviʻi ʻo ʻĪteraʻera i te fenua tāʻātoʻa. Il a commis un adultère avec la pierre et le bois. ʻUa faʻaturi ʻoia i te ʻōfaʻi, e tae noa atu i te rāʻau. Vous vous souvenez, dès le début, on s'est rendu compte que le christianisme n'est pas un dogme d'abord, c'est d'abord une personne. Inaha, ʻua ʻite tātou i te ʻōmuaraʻa, te parau nō te oraraʻa teretetiano, e ʻere ia te mau haʻapiʻiraʻa, ʻo te hōʻē rā taʻata. L'adoration, c'est par conséquent une certaine sorte de relation entre deux personnes. ʻĀreʻa te parau nō te haʻamoriraʻa, ʻo te hōʻē ia matararaʻa mai roto mai iā ʻoe, ʻia nehenehe ʻia ʻitehia e piti taʻata. Une relation de confiance, une relation d'amour, une relation de soumission. Te hōʻē ʻatiraʻa i roto i te hōʻēraʻa, ʻatiraʻa i roto i te auraroraʻa, ʻatiraʻa i roto i te tiʻaturiraʻa. Une relation d'amour, de soumission entre la créature et le Créateur. Hōʻē ʻatiraʻa i roto i te here, i rotopū i teie nei taʻata poiete e te Atua poiete. Résumons ce premier message. Inaha teie taua parau poro ra. En tout cas, ce qu'on en a regardé aujourd'hui. Inaha, ʻua hiʻo pāpū tātou i te reira i teie mahana. Craindre Dieu, Te mataʻuraʻa i te Atua, c'est notre obéissance à Dieu, à sa loi, ʻo tā tātou ia auraroraʻa i te Atua nā roto i tāna ture, à l'accomplissement de sa volonté. E i te faʻahope-roa-raʻa i tōna ra hinaʻaro. Donner gloire à Dieu, ʻIa faʻahanahana atu i te Atua, C'est ce que nous faisons quand notre caractère est transformé à sa ressemblance. ʻO tō tātou ia huru, ʻia tauihia tō tātou huru i niʻa iho i te hiʻoraʻa a te Atua. Adorer Dieu, Haʻamori i te Atua, C'est construire avec lui une relation d'amour, de confiance et de soumission entre créature et créateur. E te paturaʻa ia terā ʻatiraʻa i rotopū iā tātou e te Atua, i rotopū i te taʻata i poietehia e te Atua, te taʻata i poiete iāna. Craignez Dieu. Mataʻu i te Atua. Et donnez-lui gloire. Faʻahanahana atu iāna. Car l'heure de son jugement est venue. ʻUa tae hoʻi te hora haʻavāraʻa nāna ra. Et c'est là l'élément d'urgence dont je parlais tout à l'heure. E terā te rūraʻa o te mau parau tā e faʻahiti atu i rāua nei. Et adorer celui qui a fait le ciel, la terre, la mer et les sources d'eau. E haʻamori ʻo tei hāmani i te raʻi, te fenua, te miti, e te mau pape pihaʻa ra. Je comprends de mieux en mieux pourquoi ce message doit être proclamé dans le monde à la fin des temps. Tē māramarama ra vau i teie nei, nō te aha te rūraʻa o teie nei pororaʻa o teie ʻevanelia i roto i tō tātou anotau hopeʻa. Pour deux raisons. E piti ā tumu. D'abord parce que nous avons besoin d'être prêts pour le retour de Jésus. Nā mua roa ia tātou ʻia ineine nō tō Ietu ra hoʻiraʻa mai. Et deuxièmement parce que le Seigneur voudrait nous utiliser pour préparer les autres au retour de Jésus. E te piti, hinaʻaro te Atua ʻia riro tātou ʻei mauihaʻa nō te faʻaineineraʻa i te tahi pae. Que ce soit pour la première ou la deuxième raison. Nō te tumu mātāmua, ʻaore rā te piti. Le temps est court. ʻUa poto te taime. Il y a cette notion d'urgence. Tē vai ra terā feruriraʻa, ʻohipa rū teie. C'est un évangile de la dernière chance. E ʻevanelia teie nō te fānaʻo hopeʻa. Non seulement pour moi, ʻEiaha noa nōʻu, Mais pour ceux qui sont autour de moi. Nō te feiā atoʻa ra ʻua haʻaati ra iāʻu. Et je découvre tout d'un coup E tē ʻite ra vau Que Dieu compte sur moi. Tē tiʻaturi ra te Atua iāʻu. Parce que finalement, cet ange qui vole par le milieu du ciel, I te parau mau, teie paʻi merahi e rere ra nā rōpū i te raʻi, Qui crie ce message d'une voix forte, ʻO tē piʻi hua mā te reo pūai, C'est un messager. ʻO te hōʻē teie veʻa tono. On imagine, les images d'ailleurs le font tout le temps, un ange avec des ailes qui vole à travers le ciel. E riro tē hiʻo ra tātou i te mau hōhoʻa, teie merahi e tōna pererau, ʻo tē rere ra nā rōpū i te raʻi. Mais dites-moi, ʻA parau mai na, Qui va craindre Dieu ? ʻO vai tē mataʻu i te Atua? Qui est appelé à lui donner gloire ? ʻO vai ʻo tē au ʻia piʻihia ʻia faʻahanahana atu iāna? Qui est appelé à l'adorer en tant que créateur ? ʻO vai ʻo tē au ʻia piʻi e haʻamori iāna, e Atua poiete teie? Autrement dit, cet ange qui vole par le milieu du ciel, I te parau mau, teie merahi rere ra nā rōpū i te raʻi, C'est vous et moi. ʻO ʻoutou ïa e ʻo vau. Parce que Dieu voudrait faire de chacun d'entre nous ce messager d'espoir à la fin des temps. Nō te mea ʻua hinaʻaro te Atua e faʻariro i tō tātou iʻoa, ʻo te veʻa tono nō teie nei faʻaoraraʻa hopeʻa i tō te ao nei. Dieu veut faire de chacun d'entre nous un messager de l'urgence à la fin des temps. ʻUa hinaʻaro te Atua ʻia faʻariro ia tātou tātaʻitahi ei mau veʻa tono rū nō teie ʻanotau hopeʻa. Dieu veut faire de chacun d'entre nous un messager de sa grâce à la fin des temps. ʻUa hinaʻaro te Atua e faʻariro ia tātou ei veʻa tono nō tōna ra arofa rahi. Dieu veut faire de chacun d'entre nous un messager de sa justice à la fin des temps. ʻUa hinaʻaro te Atua ʻia faʻariro ia tātou ei veʻa tono nō tāna parau tiʻa. Dieu veut faire de chacun d'entre nous un messager. ʻUa hinaʻaro te Atua e faʻariro ia tātou ei veʻa tono. Ce n'est pas suffisant d'avoir un message. E ʻere te mea navaʻi noa e tē vai ra tō tātou parau poro. Dieu veut que nous soyons le message. ʻUa hinaʻaro rā te Atua ʻia riro tātou, ʻo tātou taua veʻa poro ra. J'aimerais vous inviter ce soir, si vous voudriez demander au Seigneur de faire de vous ce messager, j'aimerais vous inviter à vous lever et on va prier ensemble. Hinaʻaro nei au ʻia riro tātou ei taua veʻa tono ra tā te Atua e faʻariro, e faʻatupu nō tātou, e pure tātou. Seigneur notre Dieu, Iehova tō mātou Atua, Quelle patience. Auē ïa Atua faʻaʻoromaʻi. Quelle bonté envers chacun d'entre nous. Auē ïa Atua maitaʻi ia mātou tātaʻitahi. Quelle grâce de pouvoir entendre à nouveau aujourd'hui ce message de grâce et d'urgence. Auē ïa Atua ʻo tē ʻite arofa fāito ʻore nō teie nei parau poro. Seigneur, j'ai du mal à comprendre que tu veuilles avoir besoin de moi pour cette tâche. Te Fatu, e riro tē ʻoaʻoa nei tōʻu feruriraʻa i te ʻiteraʻa e tē tiʻaturi ra ʻoe iāʻu nō te faʻaoti i teie ʻohipa. Cependant, Seigneur, aujourd'hui, nous sentons plus que jamais la puissance de cette grâce et de ton amour pour nous. Tē ʻite ra mātou, e tō mātou Atua, i roto i te hōhonu o tō mātou ʻāʻau, tē ʻite ra mātou taua mana nō te arofa rahi. Et si nous nous sommes levés, c'est parce que nous voulons être des témoins de Jésus-Christ maintenant. Mai te mea ʻua tiʻa mātou i niʻa, tē hinaʻaro ra mātou e faʻaʻite, e ʻia riro mātou ei mau ʻite nō Ietu Metia. Seigneur, fais de chaque personne qui s'est levée un messager de ta grâce et de ta justice. Te Fatu ē, ʻia faʻariro i te mau taʻata tātaʻitahi ʻo tē tiʻa mai, ʻia riro ei veʻa tono nō tō ʻoe ra arofa e nō tō ʻoe ra parau tiʻa. Fais de chacun d'entre nous, jeune ou plus âgé, Faʻariro ia mātou, uʻi ʻāpī, te mau taʻata paʻari, Quelqu'un qui craint Dieu. Te mau taʻata ʻo tē mataʻu i te Atua. Quelqu'un qui te donne gloire par sa vie. Te taʻata ʻo tē faʻahanahana iā ʻoe. Quelqu'un qui attend ton retour avec impatience. Te taʻata ʻo tē tīaʻi i tō ʻoe ra haere mai i roto i te faʻaʻoromaʻi. Et quelqu'un qui fait tellement envie de suivre Jésus que d'autres l'accompagnent. E taua taʻata ra ʻo tē riro ei faʻahinaʻaroraʻa nō te tahi pae ʻia haere iā Ietu ra. Seigneur, ne permets pas qu'aucun d'entre nous soit une entrave à la prédication de ta parole. E te Fatu ē, ʻeiaha ʻoe e faʻariro ia mātou ei mau ʻūputa ʻōpaniraʻa i te mau taʻata, ʻia ʻore ʻia faʻaroʻo i tā ʻoe ra ʻevanelia. Mais que chacun d'entre nous soit de ceux qui invitent les autres. ʻIa riro rā mātou taua taʻata ra ʻo tē tītau manihini i te tahi pae. À les rejoindre dans la joie du salut. ʻIa ʻāmui mai i roto i te ʻoaʻoaraʻa o te faʻaoraraʻa. Pour cela, Seigneur, Nō te reira, e te Fatu ē, nous te le demandons. Tē ani atu nei mātou iā ʻoe. Accomplis ta promesse. ʻIa faʻatupu ʻoe tā ʻoe ra parau fafau. Répands sur nous ton esprit avec abondance. ʻIa nehenehe ʻoe ʻia niniʻi mai i tō ʻoe ra vārua maitaʻi i roto i te fāito rahi. Réveille ton Église. ʻA faʻaara i tā ʻoe ra ʻĒtārētia. Et que ta volonté se fasse. E ʻia tupu tō ʻoe ra hinaʻaro. Au nom et par les mérites de notre divin Sauveur Jésus-Christ. I te iʻoa o tō mātou Atua hanahana, Ietu. Amen. ʻĀmene.